Chapter 7. Bende Jat owacho bong Moses, Neni, atieko timo in ibedi were bong Fero, nyo Aron nomin in ama la bedo jachwe perin. Ila luwo kis gimoro je ma atito rin. Bende Aron nomin in la luwo bong Fero, ni go odhiri woko nyithindho ma Israel wok i lowo pere. Bende ala timo matek chuny pa Fero. Bende ala uno nyuse paran kod rure paran i lowo ma Egypt. To Fero kila winjo bong win, nyo ni anyali nino ching paran kuom Egypt. Bende ni anyali kelo geje paran kod ji paran nyithindho ma Israel wok i lowo ma Egypt gi ng'ide malong'. Nyo jo Egypt jola ng'eyo ni abedo Jat, sano atieko ywawo ching paran kuom Egypt. Bende sano atieko kelo woko nyithindho ma Israel wok i die jo. Nyo Moses kod Aron jotimo paka Jat otito ri jo, ameno apaka jotimo. Nyo Moses ido ni gi oro 80, nyo Aron ido ni gi oro 83, i sa ma joluwo bong Fero. Bende Jat oluwo bong Moses kod bong Aron sano wacho, I sa ma Fero la luwo bong win sano wacho, nyuthi nyus mo win, onyo ila wacho bong Aron, limi luth perin, ibali luth no i wang Fero, nyo la lokere thuol. Nyo Moses kod Aron jokadho iye bong Fero, bende jotimo paka Jat ido otito. Nyo Aron obalo piny luth pere i wang Fero, kod i wang jotich pere, nyo olokere thuol. Onyo Fero bende olwongo nyichwo wok i joriek kod wok i jomur. Nyo jolik ma Egypt, jo bende jotimo ameno won gi lure pa jo. Ropir kis nyach obalo piny luth pere, nyo luth pa jo olokere thuol. To luth pa Aron omwonyo luthe pa jo. Nyo go otimo matek chuny pa Fero, nyo go okwero winjo jo, paka Jat ido wacho. Nyo Jat owacho bong Moses, Chuny pa Fero olokere matek, nyo go okwero yeyo ji jokadhi. Dwoki bong Fero i odikini, neni, go kidho kadho woko bong i pi. Nyo ila chongo i chegini kach pa dhop, sano fod go ko bino. Nyo luth molokere thuol, ama ila mako i ching in. Nyo ila wacho bong go, Jat Were pa jo Hebrew ama odhiro an bong in, sano wacho, yei ji paran jokadhi, ni jonyal yito bong an i duth. Nyo, neni, tundo same ikwero winjo. Ama apaka Jat wacho, i gime ama ila ng'eyo ni abedo Jat. Neni, akidho goyo gi luth matie i ching an kuom pi matie i dhop, nyo pi la lokere remo. Nyo rech matie i dhop la tho, bende dhop la feno, bende jo Egypt jola kweyo madho pi pa dhop. Bende Jat owacho bong Moses, Wachi bong Aron, maki luth perin, iywawi ching in kuom pi ma Egypt, kuom pi lowo pa jo, kuom dhope pa jo, kod kuom lip pa jo, kod kuom lil pa jo je ma ni gi pi, ni onyal lokere remo, bende ni onyal bedo remo i yij lowo je ma Egypt, ama i kativ motim wok i yien, kod i kativ motim wok i tele. Jo Moses kod Aron jotimo ameno, paka Jat otito, nyo go oting'o malo luth, nyo bende ogoyo pi matie i dhop, i swat pa Fero, kod i swat pa jotich pere, nyo pi je matie i dhop olokere remo. Nyo rech ma ido tie i dhop otho. Bende dhop ofeno, nyo jo Egypt ido jo kinyal madho pi pa dhop. Bende remo ido tie i yij lowo je ma Egypt. Nyo jolik matie i Egypt, jo bende jotimo ameno gi rure pa jo. Nyo chuny pa Fero olokere matek, bende go okwero kada winjo jo, paka Jat ido wacho. Nyo Fero owire, nyo okadho iye i ot pere, go bende okwero kada kito chuny pere bong i gime. Nyo jo Egypt je jofuro i sworo dhop, ni jonwang'i pi ma madho. Ropir ido jo kinyal madho pi pa dhop. Nyo ndelo abiriyo otwongo, sano Jat otieko goyo dhop.